करते हम मनावत है मरई के। का बताई, अब चलत ही घरे। चली अपने भैया से कुछ झटके पटक ली और कुछ त नखरा कर लेबे तब औती। चली, देखी कहाँ बा। अरे, अरे भैया, अरे भैया, हम तो जाते अपने घरे अब। अरे, अरे, रो जिन बहिनी, अरे उठ, उठ, पहले उठ के तो। अरे, काहे खातिर इतना रोवत है? अरे भैया, अब जात है अपने घरे तो रोब ना, विदाई कर रहत है। अरे तो हो गया, अब जाबू ना घरे तो कहीं डेरा डब्बा रखबू। अब एक दिना घरवा जाबे करबू। कहते भैया, बाबा नहीं दिखाता। अरे, उ सार गवा खेते में खादी छीटे, माने दवाई छीटे। जब मशीनिया में भर के ही ही करते नहीं, वही। कैसे, मशीनी में? हाँ, हाँ, जंडा बोया हुआ था, इतना बड़का रहा था। अच्छा, वही उ टंकर ना? हाँ, वही। का बताई, एक तो उ घोड़ा हैयो नहीं बाते। भैया हमार कहाँ पइही? वही लतमार मालिक बाते। अब एक है, दसन दिना होई चला। अब जा अपने ससुर कुछ ना लेके जा तो का कही मने। अब भैया, बाबा तब कभी आए? वो आधा सिर के आवत है, एक घंटा में आ जाए। अरे, तो जा, कह दे जल्दी आते, ओसे मिले के मन करत बाते। नहीं चली जाब, पता नहीं कभी आऊब। अरे चिंता मत कर, अबहाँ आवत हो उ घोड़वा सा, अबहाँ आ तो तोके से पैसा ही मांगे और कुछ नहीं। अरे है ये भैया, 10-5 दिन देबै। कहा था ई? हाँ? तब जात है तो हमार विदैया कर। अरे हम कौन विदाई करी बतावा, हम तो बुढ़ाई चला है, तोहर भौजी रहती रही तो तोहर नगद से विदाई देती रही। अब बताओ हमारे बुढ़ बुढ़ा तक लगे का बाती, हइये ले है सुर्ती सुपारी खाती। अरे, अरे, पैसवा गिर गया। अरे, राम, राम रे। अरे, राम, राम। कहाँ गवा पैसवा? लगता हेराई गया का? कल ऐसे हेराई जात है, देख दाई। ई कहत है, पतोहिया गोहराई ली का दीदी? पतोहिया! पतोहिया रे! बहिर भगत बे भैया, तोहार पतोह दम निक के बहिर ब्याटइ। कानी कोपर लेते आए है बहिर सही। अरे दीदी, ई का कहते, कानी कहा हमार पतोह? बताओ, एकदम फूल के कली किनारी पाए है पतोह, अब तय कहत है कि जौन बा कानी कोपर बिया। तबे खूब चिकन आन चढ़ावत। बुलाओ जल्दी। अबे आवत हो, आई दे, निकरी बा, निकरी बा, निकरी बा। का है बाबू? अरे पतोहिया, ई कहत है, देखत है ना तोर फुआ जात है घरे। ना फुआ, घरे जात हौ का? नहीं, नहीं देखा था का, आँखी में पर्दा पड़ गया बाटे। हाँ, फुआ सजी संवरी तो खूबे हौ। नजरिया आई दे, नजरिया आई दे, आज शनिचर एक दिना। और बाबू बतावा, बहुत तेज यहाँ से भूख लगी बा, हम जाई। ई कहते, काहे खातिर गोहराया है? ई कहत है, तोर फुआ जात है, इनके रच के बिदाई बढ़िया से कर। हाँ, ए बाबू, तू चिंता ना कर, हम फुआ क ऐसन बिदाई कर देबे के एने, इतना बढ़िया लपलपाते चली जाए जल्दी। हाँ, हाँ, बढ़िया, बढ़िया साड़ी रही, चमकत बनारसी, चली जाए। बनारसी वाली। देखा दीदी। अरे हम तो हाथ गोड़ हिलावत है ये बुढ़िया के, जब से आई है जान ला ना, उपद्रव मचाई देहे है, हमार रहन सहन सब मुश्किल कर देहे है। हे भगवान, हे शंकर भगवान, हम ये बुढ़िया जल्दी ना जल्दी हो तना चली जाए, ये खर्रूस फुआ हमार के जाने कहाँ से आई है। ये खिले चलते, नहीं यही बड़ा दे दे, दे के मन नहीं करत हो, ले यही दे दे फुआ है। पतोहिया गड़ी गई का भैया? अरे नहीं दीदी, आवत जा दे। 2 मिनट भवा बना जाए। ए फुआ, हे हला लै ला। ओइसे कर, ओइसे कर। हाँ बाबू। अला दीदी, ले जा, ले जा। अब का करबू, जाई ना तोहार भौजी रहिन, सोना चांदी देते रहिन। फुआ, हंस के जाओ, खुशी से जाओ। हाँ, खुशी से जाते रहो। बताओ, हम लोहा लक्कड़ हम नहीं देखे है, स्टील फिस्टील, हमारे तीस से संभाला चला बात है। ये तो फुआ, हाँ तो यही, इहे अपने नइहरवा पाए रहन। हाँ, तू ही उठा दे दे, इगना एक आध सोने सकड़ी उकड़ी धोती वोती बना सिल जाई। अरे खर्रूस फुआ, तू अपने घरे चली जातू तब सही रहा। करते हम मनावत है मरई के? नहीं फुआ, कहे मतलब एतना दिन के आई है, अब जा घरे जाओ तू ना। ते चाहत है मार लाठी ना। हाँ, रह जेते। हमहूँ सुना है ये कैसे कि माना फुआ आप चली जाए अपने हाँ, घर। हाँ बाबू, घरे इनके जाओ। हाँ, तो ई ले जा, पे बाल्टी ले जा रखो, आई हम ना लेबे। अरे हो गए दीदी, खुशी से ले ले, देखो, जौन पाऊ रूख सूख ओके ले जा। इनका जिन कर। हाँ, फुआ। भैया कहत है सीधे से रख दे। अरे अब हाँ, हमार भतीजवा होते, उ लिया के लप से देते एक साड़ी ओड़ी। ए दे नहीं सकत बे, नइहरे कहाँ से बनारसी देखन है। दे दे पतोहिया, लिया है का। दे रहे तो राखी बांधे, लिया रखे हो तो दे। का बताई, हमार दीदी ना एक सन मार के लाई ली, अब 12 मेर के बोलत है, अब बता हम 12 मेर के कहाँ से लाई? जाके लिए बे धोती। कहो ये बता बाबू, तू हमके कैसे दे दे हाँ धोती? का होत बा रे तोहन के? हैं? का फुआ आज तैयार बहुत है? हाँ बाबा, जात ही घरे। तोर मेहर बताओ कि धोती नहीं दे सकत के हम। अरे मिले काहे के, तू सांझ जाते ताय। का मिले, तू तो रहबे न घरे। अरे फुआ गुस्सो न, कहीं तो एक फुआ ही है हमार। देख नहीं, देख नहीं, गवारा खाली चीज खाली ऐसे, ऐसे खाली गवन फुआ। कहे बाबा, एके सुंघा देते दिन में पूरी जात है। के? ई, अरे, ऐसा ना के की खाना बना के दे। अरे, तोर दूसर बियाह कर, बढ़िया सुंदर लड़की देखे। अरे, तो यह भले करिया में नगत गया। ए, हम कहा, एक घूंट फुआ पियाई दे तू तो। अरे, काहे पियाई दे, तो मनावत रहते का मरे के? हमारे बहन की मरवैया लगी है, हाँ? यही एक ठा बहन बे, बताओ, साल भर में एक दिन आवत है। सही कहता बाबू। अब देख अब बाबा। पता ना इहे जवान आई, अब पता ना आई कि ना आई। इहे खातिर पता है कि मैं मर गया रही ना जान से, पता नहीं कब बुढ़ा गई, मर जाए, अब पता नहीं आओ कि नहीं। बस सही कर। ए बाबू, कुर्सिया उठाए चला घरवा कइ। अरे चल, त बस हम सड़िया बढ़िया वाला दे देना। हाँ, मार बेसाई दे, तुहू तहार बबुआ, जाना इनके ही दइ दे। हाँ? लगा फटाऊ साड़ी बा, पहिन ला जा, बुढ़ापा के नाही। देख ले बाबा, देख ले, अब हम चल जा, कुछ लेब ना। नाही फुआ, तोर बढ़िया बिदाई होइ, चल, बल्टी लग गए, जउन पाए है, एका छोड़ा न करा, आओ। ये बैठ गया था। अरे, फुआ के बैठे देवा कि तुही हाथों से चूतर रख लेत है। अरे, जाए दे बाबा, जाए दे, बैठे दे। होइ गए, सोचा हम ढेर बुढ़ाइ गए, हमारी दीदी अब रख के जवान बे, इसलिए हमहिन बैठ जाइत। होइ गए, बैठ गए दीदी, बैठ गए, सोचा ही अब हम गाड़ी में जान ले, बैठिन बैठिन जाबे। अरे। ए फुआ, अब कब अउबे, जात है? अरे बाबा, चल, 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 फिर आउब ने, जिया था, फिर आउब। अरे, अब ना मर फुआ, अब बरियार है, त काहे टेंशन लेत? अरे, सोचत ही त एकाठ बेटवा होइ जाते, त नाती त खिलाइ लेत हम। हाँ, त खिलौबे, अबलो ना। तो ये कहाँ चली जात ही? भैया, हमर त रहे चाहत तोहर पता। अरे, पतोहिया आवत है। ए फुआ। अरे राम जी, ई तो हाँ, ए पतोहिया के हम ई कहत रहे ये पहिर के नुपुर जा। मतलब कहत है ये पहिर ए, देखा तो भूल दे भाई, हाँ? लपक झपक पहिर के फुआ हमार चली जाए। लेकिन देख दीदी, साड़ी त देख, एक नंबर के पाए। होइ गया ना उतना, अरे! चला, हो गया। एक तो खरीद नाहीं था, हम दिवाय गया तो, ले फुआ था। हाँ, अरे, ऐसा लागत है बाबा, ये पहिर के मरी जाई हम तुरंत। अरे ना दीदी, अइसन जिन कर। दा हमार पैसा, ले आ, भाई नौटंकी। हम अपना पैसा ना देब फुआ के। अरे दे, अब दे, ले फुआ। अरे बाबा, तई, तई होते था बाबा, तू तई। अपने कैसे दे, ला 100 रुपया। ले तई 200 रुपया दे, तुके कम मानत। हाँ बाबा। दइ देबे, उहे भाड़ा के दिया है। ए फुआ, अउर एक नोटिया दइ दा, हालत आके देत है। दे, हम तोके 20 रुपया ले, ये चटक बिदाई दे दे। 20 रुपया का, लड़िका लगे का फुआ? हाँ, तू देते हो 20 रुपया तरही। अरे, ले ले पतोहिया, फिर अगली दाई 500 के अरे फुआ, ले है जा, ले है जा, ताके कम भवा बा। हाँ। ले, देखा दीदी, हम तोके 1 रुपया देते हैं, मानस 301 रुपया हो गया तहार। अब अरे 20 रुपया, भैया। 20 रुपया भाड़ा के अलग से। चला फुआ, चला, खुशी खुशी जाओ। ए बाबू। अरे, बताओ का होता है, बहुत बाबू खुशी है हम। ए बाबू। हाँ, हाँ। अरे हे मसनिया जा, अरे रख, अरे जा, हम अरे, बुढ़वा पहुँचाए, गाड़ी पर बुढ़वा पहुँचाए, चिल्ला दे। अरे राम, राम, राम। हाँ। ये काहे के, ये लोहा लकड़ी का करबू फुआ? अरे जब रे बहस करत, ले पूरा। बता, 50 को लगा दी हम। क्या? अ लिया पतोहिया, अ लिया बेगिया। अरे बाबा, तइ हम तो सोचत है ना, तइ वो जन्म मां भतीज बा। हाँ। हाँ बाबा, बेगिया ना भरवाई सकते। नहीं, बेगिया में आलू गाड़ी है का? नहीं बाबा। और ये एतना महँगा बा। अरे त अइसे देख रजवा मोरे गौना पर तबै न कही। पर बिदाई पाइन बूढ़ा। हाँ, हाँ, ए बाबा, बेगिया ना भर। सुर्ती खा लिया मने। हाँ, जल्दी करा। संभलिए। चला, ले फुआ, रख देता। हाँ, ए बाबा, बस कर, बस कर, हम बंद कर लेब, चलिए। का फुआ, तौना लेके चली जाबू? अरे, बस से बैठ के जाबे, समझे? तो आई दे यार, एक बल्टिया को आ जाए। नाही बाबा, बल्टिया ना भर। नोटिया अइसे उड़ाउतै जाबू का फुआ? अरे, अब हम बेगिया भर लेबे। का बताई? हमरे फुआ के बेगू नाही धरी पाए बा बढ़िया से। ई लाई लागत। चार ठो पथरा ले आवा। एक आध ठे और धोतिया लिया के दइ दे। ले जा, ले जा, फुआ ले। अरे जा तू, तू खरूश तो फुआ ऐसा था, जिया भी आई तो बाबा। चल बाबा, हम गड़िया बैठा दे। आ फुआ, आओ, आराम आराम से आए। ए, आओ, आओ, फुआ ने गया, आओ, तो गाड़ी बैठा के बाहर चली जाओ ना। चल। हाँ।